Ai, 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 ai. Atan i chalan, kalan båba i chalan. Haiti, Haiti. Guini na chalan kalan i chalan siha gi sanhåyan islan Guåhan. Ya atan i negro. Bula na siha na taotao negro. ¡Mira aquel que viene donde mí! Ya u ma totpe. U ma totpe. Este chalan na u ma dirihi yu' para i fronteran Repúblika Dominikåna yan Haiti, yan i tano' Haiti. Ya atan este siha ni motosikleta. Ta li'e' kao peligro. Todu peligro. Guini, mira la flor de ella de Guam. Guini gi, ai, puti tai nobiu, ai, puti tai nobiu. Ayu i flores ofisiåt, ai, i flores nasionåt, islan Guåhan. Ya adahi ya u totpe este siha na taotao sa' gumigimen bino yan si Gregory. Ah, ¿dónde está la botella de vino? Ah, está atrás, pero no puedo ver aquí en militares. OK.